727. To sngewdon ïa ine i baba. Khleh, to. Khleh ba, khleh ba. Khleh ba, khleh ba. Khleh ba, khleh ba. Te mynta ngan khot beit iwei na ki riew rangbah mo ban sa shuh ïa ki khynnah. Te ngan khot beit iwei riew rangbah. Te ngan khot mo ïa kane ka song ïa ka sawdong kan phai ba shuh ba shuh. Ngan phi phi to ka la shu ji rat ba phi to. Ba shim beit tang beit to, shim ba ba kan jai. Ka li lang ne ka pisa ku to. Bara kan jang, bara kan jang, bara kan jang, pisa, pisa ku le. Motor lupa. 7, 727. 727. Alto K10. Alto K10 mana? 7, 7, 2, 2, 7. 7. Stop karen. 7, 7, 7, 7, 2, 2, 7, 7. Oi, sana. Chok pia. Te pia no kane kan thymmai ba dang tip top. Ne na kali, ne pisa. Shen da kali ne ba. Mynta ka sien i ba la shim ïa ka kali. Te na ka liang jong nga la shim ïa ka kali. Hangne hi nga aiti noh ka kali thymmai. Nga aiti noh ïa phi ïa u shabi. Kane ka dei ka kali thymmai. Une u shabi. Te ba shibit ham ap ïa nga. Ynda phi shim ïa ka kali mynta phi nang start scrolling na ka kali nga pynthait mynnin mynnin. Nang start scrolling na mas ndep dei don shuwa shnong. Dei shuwa Rani Motor. Ba phin shim ki kot ki sla na Rani Motor. Ba Shibit hi ka la dei ka jong phi ka kumta ka sigi. Hynmen ka mynsiem ram, hynmen ka mynsiem wei ka dei beit ka kali ka jong phi ka mynsiem ka jong phi. Kali ka mynsiem ka. Ta phi wan khwai ne tang ka la gido. Ani ni ba tang ka la gido. Ila yo. Tang 300 jingka. Raniw sendon ba ka kali la yo. Te ba, sab ïa nga, te kali ki nang start na u dei jadi. Te kali ma, te bini akrem kum lo. Te berkat na bini kata. Te mentang. To, dei khublei, dei khublei. Khublei. Ma, ma. Hai, hai, hai. Second prize na pula ne. Te ra sa ki bilang sawdong, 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 ka bini sawdong, beda ïa ka bok jongno ne jongno. Ani ma ro ni por be shipor ni man por be. Ka shim lo ban shim lo pi tang wei tang wei be. Ta sa pliat mo kan, pliat mo be. 79. 7901. To ong biang. 7901. 79. Welcome to our Super Village Club. All right. Batai ma phi u ba. Second. Ya, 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 ya. 7. 7. 9. 9. Not. Not. Iwei. Iwei. Nga jop ni ba. Sena ba sa. Cepat ba na ka ding. Sa na ba. Ha klang rim. Ta phi wan khwai ni bi kai ni kedua. Tapi cek le ka tu tu dai. Cek. Tapi cek ka ba tu. Tapi kawei ni ba. Sila. Tang kawei ni bi. Coba. Second prize ya. Lada phi wan shim, lada phi wan ïew, lada ka tam ka dei ka bok jong phi. Lada ka dei ka bok jong phi. Ka sei ka tam ka dei ka bok jong phi. Ada ka phone ka bana. Yan khola. 9. Uba ïoh ka dei ka por tang 10 minit. Ka dei ka song pisa kaba 50 hajar. ये वाला पैसा मिलने है 50,000 है। ये तीन कोष क्या है? परिवार का 100 रुपये का हमने इनाम आसन लाइसेंस। लेकिन उनके लिए भी वही